Borü ching arübah, I tangkhüh nü nü dade, alangde kheak alachoki kim ching. Mütsü ahihkhüh, I kheak mütsüshe la. Pungro rü kido mütsü de, I kheak mütsüshe la. Küdükhüh asüh la, kinya mülung mütsübah. Bible nü thala, ayo kichinü inü tha. Akhuda I kheak ko. Hala alala chini hatu kümchesi püsüde. Ibe, ibu, iyam kümde. Inü kide chulu kim makshe. Ibu shesha wako, ibe shesha wako. Wünyi zong ila ibe shesha wako. Kirkila micha da laba. Kang 94 years ba shesha wako. Inü chulu kim makshe. Arü da künang ne kiyo de. I kinya chesi da de. Isa sa künang ching. Rüring do ching mung de. Adi ne chulu ye kha de. Chana da la ki. Adi ne chulu ne I kheak chesi da de. Arü da künang ne kiyo de. Makshe de. Tuna la la chulu ne kila. Ini langa jimba, muji pida do, ini langa jimba kati. Haji picture la do, picture haji. Isa ni phone ki pale, isa ni tutu. Phone ki isa kani ki cha chon ne, churuga. Awa ni chini ki modari ki. Kiri na ibu se mujala, isa mu isa na. Haji. Ni ramu tu kala la ide chengcheng do. Adi ni ramu da. La adi do khaji la de. Ike ruwa le do la adi do khaji la. Thaka bisa mulu muji do. Ama do. Jiba je ina mu chengcheng kala jiba. Isa sa ina mu muja da la ba. Adi ina mu chengcheng mu ade. Adi ni ramu da. Adi ike ayo ayo go ba. Ki ne sumu da do. Bina ma shi de. Adi se thaka mulu muji do ina jina do la de. Inü kütükü missionary pastor bo, tüshe ibe, ibu, künye bo, miki, kütükü ramdonü 2016 February 24 ching achung a. Langa jino thaba chichu. Inü tu mahi jana, isa ni film hall, film hall kha, isa la ha chang la, film kha la, video kha, film kha. Ina kete kha la kha ni chura, la la ikili na chura. Number 1. Nene mo ikha, muzina, muzina, chura kha la do, pretense. Thongki mari yanda kha, ya kha mari. Isa ina muzina kiwa de, na shi kida kha mari. Mari chak muzin wale, thongki mari wale, achan de, kidan kia, ipa kiche de. Tüshe hudo, muzo ki. Yapa jande, ane kile siwa. Yapa jande. Chu muzo ki na wade de, number 1. Manye bu, ina muza mara da da ki. Chu mu mu yini chu mu ki declare si de. Chura la la chu. Video, video jagi si ini na, ku ala to. Number 3, kus, kus. Kus. Ni ke manye na kamu ba, ngali ula di se rai kama ba si ba. Kus, di kus wale na, ini di ki. Ngali la di se ati ni kan si ba. Imu na ni kan si gala si. Ha, ngali la ni. Tüshe hudo. Hey, tüshe tü chang yang de tü yung shang da da. Tüshe di kile. Tüshe picture la shuwa, iju de. Bu bu kala, bu bu chang, ching lu ching de. Ato chi chi mla de wa. Tüshe mungji pi, hari pi chini ini ne kumji cha, cha ka, ne, alam chi, chi kira. Lama ini de ka. Chumuni ni cha ka. Hey, atung bu, nyapa chi. Kneel down chi ko. Kneel down chi ko ki, ibu se mela, ibe se mela, ibe se mela, ha kamera mela, social mela, missionary mela, pastor mela, Shang shi mela, alo mission background khide la shi. Alo mission background khide la shi ki kimchi nga, khide ki chang de. Ju kimchi nga February 2016, February 24, a shi chi nga, i ji kusa. Ina na, na shi ma ki, na zai yi cha. Tümüshido. Inü nü ki jido. Harü mung jipü chinü jido. Inü than, nüsanü sodo. Harü mung jipü chinü jido. Kaka inü, anü chinü jikidaba. Nünü ku chinü jikidaba. Jido. Jia lado. Ichi kia jido. Inü nü tümüsa la jido. Müthako. Inü be yase müthako. Jia la kisinido. Tüshe ase kneel down ngündo. Kneel down thsüdo. Tümüsa la ayi bani kide kneel thsüdo. Ha tümü kamcho. Ha tümü zala. Tümü kamala. Abe le chia bado. Inü be bani rani. Chaka pure lümchura. Nüsa le abe chak mo kutala. Lümchura. Hey. Chaka pure. Inü amu chanchimo nudo. Nüsa de khalasi khadi yila de kiri tha. Kha, kha, kha. Rang de khala. Asing de khala de. Tele pin ki inü dang sawa jana. Iti bu sawa do. Inü bu tha. Igi inü de yapra cha. Yapra cha wa. Word by word. Mi kiri ji inü bu nü. Suna yo chair. Chair ji de kiri de ji de la. Suna yo chair. Tüshe chuchu ju la chuchu a chuchu. Ijo la chuchu müküm, kneel down, ikha chuchu la tümü la. Inü tümü ahi müküm ya, chura awa la chu, hati yin chu asem beni, anse. Yin kini si sa chini si müküm. Ati si müküm la de. Inü tümü ki chungu ke dari ke, sangdu nungu chu da ki. Atüzü sa. Chukim chima share mutokide. Inü kide thanyela. Nyakwa thangde kide thanyela. Tüzü she imulung kya chu. Tüzü masang adjustment sudo. 26, 27, 28. Chukim chu February chu mukya tija la ha ke. 28 days la ha ke. Tele chuti shuki kimchi inü kide chubu kide sudo. Mükheahjicho. Hile amu nyakpachang, amu nü kuchu thajonü, ichu na locho kichi, imu nü kuchu nü macho, imu nü kuchu na kina locho, je iyin kichi nü, kuchu, mucho ki, nü chi je mucho ki, except la ki, nyakpachang ko. Abi ki nü cho le masang adjustment chuba, acho chi ki, phola cha na nü kusu la ki, de chu mu ki ta ko na nü ko. Mucho la nyakpachang kuchu, mucho ji, chi ko ko, chukhutude chukhu, inü mükheahla chingwa de inü mükheahla. Chukhutude chukhu. Why müla? Tümü ching inü chaka na chang luba. Chaka ikum chak luba, fasting luba, fasting in bena ya chuba, akuba. Imulung ya chu, kum ya ma ki luba. Na fasting ma, fasting ma ki luba. Fasting luba. She rang she kam khala long di sha luba la, ka musudo. Fasting ka musudo. Fasting wale, tangkana mubuchi wale, tangkana ndari chi. Yimu ma pi buchi la, anse lo iti linda. Council khala nga aru wale. O, chubura. Iphale ipi, abini jiba, iki thatu. Tümüki thaba shikido. Abini tu na, Nagamese na thakide. Abini tu, Isu lobode, pulpit aro, manu laga akide. Hadi, thatu. Pulpit chiji pale, chubu miki, meji miki, nini tumu hulo chana, chu particular sisho, chubu na miki da, na pati. Judüsho, Chumone seke sede. Lama judü kote. Tele ne himo ki alala si, she, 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 ra, ra, sha, tha, la. Chu kimsa la chi si she me ato. Alala me ato. Kum ki pulpit chi chi pa iya chamba ji la. Kim ju na rang ji la. Yang pua la shi chance mo la ja. Kim na rang. Tütü, ajing ching, ajing arü limda mukhung a, arü lim mukhung ju, ichu nyenü hapta khülang, kama wa kude, kama asang kama ka ju. Pastor ajing ju nyenü la mujing de mari, kama wa kude, kimki arü limda mukhung ju tadi khülang. Pulpit ju ku pari ya. Ni ju ching ni ju ki de alo ki de. Nyakchang de alo ki de. Nyakchang de thakit ko. Ete athang la ki tumuna ni ki pong thakit ko. Alala thakiko. Kitarang jini thakiko. Ise, khala thakila, jini kisi kawan de. Alala ju thakam do. Pulpit jini aji ju, i mulu jini kemanya la. Kisa aji ju ni thaka iju hamba. Ile, ipi mujamba, iju ni mulu, iju hamba. Yacha ma iju. Ta so se iju ya. Yang so hamba de. Atsütsü yo akin de la kin de do, Christian la kin de la. Ibu nung do tuju. Iya ba tuju, mi shi kya ba. Ta sa shi ju la, sho ba. Tuju ju la, ma ne tuju sho ba do shi le. Ini chakla, ma ta ni shi ba shi. Yu ni lu ni sho la de na de na. Ata tuju shi ma ga, abu ni namba tuju shi sa ba. Ibu mo ji ni de ni do ji ba. Ikinanda di mana same kinanda. Kita masuk. Ishe, tumudai. Ashilinda, kam kalam tumudai, ashilinda unity ching lara. Unity ching lara, ini she mumuja. Abi tutu, tuta ani she, tuta takla itang kunam de la. Abi tutu, ta, unity ching tang kunam indara. Hey, abi iyam shi mumuja. Abi iyam shi mumuja. Tushe ina bicha ni mumuja. Iyam ni masi yi directives yi min de. Ikara ba si akachi. Abi iyam shi. Ta, ni kada, ni. Ashibe, ni kada. Asa do. Asa do. Isu shi commandment jita kuna libe, Bible ke de. Oh, apuni asu to. Isu mi sa to. Apuni asu to. Ami yone te pray shi de. Yale mi sa to. Sha ni sha mu cha, ami ni asa ma. Ha tu sala, ha ta mu na, te kya. Ni lenta ka zo ma le. Ha, lenta ka zo ma le, ala ki ki hu to. Tumuni ni te lenta ka zo ki am ki ki ndare ka. Yale, ati shi di asi. Ini ki dera jo, ini ki mo mo shi dera. Ki da si ka. Laki di mo shi dera. Ini laki jo ne mo tada laki de. Laki da ki shi mo tada laki. After one year, si mo laki di shi. Alari kam ni mo ne, ki da si ka. Hachima, misali ni bala. Ayi ni mo ne dala de. Hindu ni mo ne do. Hachima, hatu ko mo ju ko ti shi ko ji mo si. Ji mo si bala. Kaka, tü bucha suto ba. Hunuman sho she ne mükhala. Hunuman sho she ne mükhala, kashi de. Hunuman sho atu sho. Hunuman sho la, ko. Mükhala cha ni ma. Hunuman sho si. Kiman sho ka. Hunuman sho mükhala, mükhala. Sho ala ni suto. Hunuman sho si chaka pande du bole ba. Oh, Hunuman sho ki ngan dala de. Alari kam ni. So, sura la ka. Jumu ne na. Ki de mu je. Iru ka ti ni si dala cha ko. Ya jumu ki ki de ma shi de. Iru ka ti ni si dala cha. Mu cha wa. Kin ki she. Isa, mechi la sa bebun mo la ra. Chungu chi la sa bebun mo la ra. Chungu ne nya pa chang de. Ine ki de. Mo chak de ya de, ki de ta de la, ki de se ki mo kam cho. Ki se mung chi pi. Mung chi pi chi na a she pi chi ne ki ki cha. Chi se chungu a mu jo la. A shu ni de la, o, i chungu no mu jo la. Ne ki de ki pa. Ine ki ni kyo. Chungu mung shi de la de. Ini ku chungu do, chungu sa de ta u de. Shela sha tu chi de. Ni ni bu mi ki, ni ni bu mi ki, pastor mi ki. Isho, chungu bu mi ki a da tu chi de la ba. Ni bu mi ki, ni bu mi ki a tu chi de la ba. Chungu mi ki a, iru si, u tu chi la ba de. Chungu na ra, isa la la ni. Chungu na chi de, chungu ki na ni si de. Chungu na chungu mi ki la ba de. Ida ni cha ni ta u de. Misali ki de masi ki. Igi de de ki. Bo kala ba de ni ta.